ง่วงหลับแล้วเนาะ เดี๋ยวต๋าลายนะ ต๋าจะลายแล้ว นี่เป๋นกัณฑ์สุดท้ายแล้วเนาะ จริงๆ หายไปสองกัณฑ์นะ หายไปสองกัณฑ์นะ ตี้จะจบตี 4 เนาะ อันนี้เป๋นกัณฑ์อานิสงส์ ตี้เฮาฟังมาตั้งแต่เจ๊าเนาะ จะเป๋นกัณฑ์ตี้เป๋นอานิสงส์ว่า ฟังกัณฑ์ไหนจะได้อะหยังเนาะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธะโว สุขะกามา อะริยะเมตไตยัง ปัสสิตุกามาเวสสันตระจา ตะกัง สุนาคะทะเย เยจะสุขะธัมมังจริตวา เตปุญเญนะโลเกระมันติ สาธะโว ดูราสัปปุริสัตตังหลาย ตังญิงจายหนุ่มเฒ่า อันปากั๋นเข้ามาสู่ตี้ฟังธรรม บัดนี้จักสำแดงยังอานิสังสาแห่งก๋านปู๋จา ฟังมหาเวสสันตระจาดก อันพระอาจ๋ารย์เจ้ายกออกมาแต่มุข ทวาร ด้วยกำมีต๋นว่า เยจะนา อันว่าคนตังหลายฝูงใด จักมักใคร่ปรารถนาเอาสุขสามประก๋าน และสุขแก่ต๋นปายหน้า และเปื้อใค่หันหน้า พระเจ้าฟ้า จื้อว่าอริยะเมตไตร ก็เปิงแต่งห้างเครื่องปู๋จา แล้วฟังธรรมมหาเวสสันตระจาดกธรรม โดยอันครบยำดีวิเศษ ดังพระพุทธเจ้าหากเตสน์เตสนา ปุคคละผู้ใด ได้ฟังธรรมมหาเวสสันดร กั๋นผู้นั้นจุติจรต๋ายจาก ได้ปลัดพรากจากเมืองคน ก็จักได้เอาต๋นไปเกิดในห้องฟ้าเลิศอาวาสา กั๋นว่าเสี้ยงอายุขัย คันธา แล้วก็จักกาดแก้วลงมาเกิดในสถานห้องเลิศเมืองคน วัตถุอันใดแห่งต๋นก็มีจุสิ่ง จักเป๋นผู้มีบุญยิ่งกว่าคนตังหลาย และนา เยเกจิ อันว่า ปุคคละผู้ใด มาปู๋จาธรรมดวงใส จื้อว่ามหาเวสสันดร แล้วก็จักได้กาดแก้วจากพยา กั๋นจุติมรณะ ก็บ่ได้ไปเกิดในทุกขติ บ่ประเสริฐสักอัน จักมีสมบัติตันจมจื้น คนเหาะหุมหืนวันตนา เหตุใดปู๋จาธรรมมหาเวสสันตรราช จึงได้หนีจากตางบุญแล บ่ได้หนีจากตางบุญ ตวะระกันตัง พระละผิดตั๋ว เยปูเจนติ เยจะนา อันว่าตนคนตังหลายฝูงใดได้ปู๋จาเอากันตะสะพร ด้วยอันครบยำแล้ว ดังอันผละบุญอันนั้น ก็จักหื้อสมดังกำปรารถนา บ่ได้ไก่กาดตังมวล บ่ได้แผ่ผวนก้อยกาด ก็จักได้ผาสาทยัวยา มีจ่อฟ้าอันผจิตร อันลิสนาโดยแก้ว งามเลิศแล้ว บัวระมวล จ๊างม้ามวล ทรัพย์ยิ่งสุข ล้ำเลิศยิ่งดังตวารา อันขุนอินตา เจื้องเจ้าเข้าของเงินคำกองอยู่ เมียมากสุขะ สุขะหากมีเหลือ ประมาณบ่ได้ ตานะกันตัง ผลิตตั๋วปูเจนติ คนตังหลายฝูงใดได้ปู๋จายังตานขันธ์ดวงวิเศษ โดยสัตตมหาตาน ก็จักมีบริวารบ่น้อย ค่าญิงจาย 700 ตังสาวหนุ่มน้อย วรรณะผิวงาม สมดังฤทธิต๋ามใฝ่อ้าง อันต๋นได้สร้างธรรมตานขันธ์นั่นแล วรรณปเวทนสนัง ผลิตตั๋วปู๋เจนตี อันว่าคนตังหลายฝูงใด ได้ปู๋จาธรรมดวงใสวิเศษ จื้อว่าอันวรรณปเวทดวงงาม จักมีปั๋ญญาหลามหลาหลายหลาก เสวยแคว่นหมากจมปู ฝูงสัตว์ถูแข่งขาบ สมบัติมากมีมา ฝูงเตวดาอยู่เฝ้า เหตุได้ปู๋จาธรรมเจ้ากั๋ณฑ์วรรณปเวท แม่นเกิดในประเทศแดนใด คนเอาใจ๋อินดูต่อ เหตุได้สร้างก่อวรรณปเวทนั่นแล จู จกะปัพพัง ละภิตตั๋วเยปู๋เจนตี อันว่าคนตังหลายฝูงใดได้ปู๋จากั๋ณฑ์จูจก คนตังหลายฝูงนั้น ก็จักได้ผละบุญวิเศษ สมบัติเตศหลวงหลาย วรรณะใสผิวผ่อง เป๋นตี้ยกย่องวันตา สิเนหาแก่คนตังหลาย จักได้ข้าญิงจายทุกเมื่อ คนฮักถูกเนื้อเปิงใจ๋ จักมีภริยา สามิกา ปุตติปุตตา ฟังกำสอนสั่ง เป๋นดังนางอมิตตตาปันนา ต๋นฟังกำสามิกาผู้เฒ่านั่นแลนา จุลวรรณัง ละภิตตั๋วเยปู๋เจนตี อันว่าคนตังหลายฝูงใดได้ปู๋จายังธรรม จุลปน ก็จักบัวระมวล ด้วยสวนอุทยานป่าไม้ ดังสวนดอกไม้สระโบกขรณี ผดับดีโดยเงาบัว หัวป้านป่าไม้นั้นมี ปริปุณณัง เงา ร่มใบบังทุกเมื่อ ควรถูกเนื้อเปิงใจ๋ หาพยาธิบ่ได้ เหตุได้ไหว้ปู๋จากั๋ณฑ์จุลปนนั่นแล มหาวัณณัง ละภิตตั๋วปู๋เจนตี อันว่าคนตังหลายฝูงใด ได้ปู๋จายังกั๋ณฑ์มหาปน จักได้อานิสงส์บุญไร่นามักกาเขต ประกอบด้วยเหย้าเรือนแสนสิ่ง จ๊างม้ามิ่งงัวควาย สมบัติหลายมีมาก ด้วยผละบุญหากฮักษา เหตุได้ปู๋จา และไหว้ยังธรรมมหาปนนั่นแล กุมารปัพพัง ละภิตตั๋วปู๋เจนตี อันว่าคนตังหลายฝูงใด ได้มาปู๋จายังกั๋ณฑ์กุมารบรรพ์กั๋ณฑ์ใหญ่ จักได้สมบัติใหญ่ไต่ต๋ามมา ยศสมบัติหนา แก้วกว้าง เป๋นเจ้าจ๊างผาบจมปู จักมีคนอินดูสังเวชสุดเสี้ยงเขต เถิงนิพพานจักได้หันพระอริยเมตไตรบ่ขาด สมบัติมากเมืองคน จักเถิงนิพพานจนสุดเขต ก็เพราะเหตุปู๋จายังกั๋ณฑ์กุมารบรรพ์นั่นแล มัทธิปัพพัง ละภิตตั๋วปู๋เจนตี คนตังหลายฝูงใด ได้ปู๋จายังกั๋ณฑ์มัทธิ ก็ จักมีสมบัติดีมวลมาก อายุหากยืนยาว วรรณะขาวผิวผ่อง ยามเตียวต้องไปหนใด ลาภะสก๋ารไหลมาสู่ สมดังกำผาถนาจุปก๋าร ยศปริวารก็ฟังเจื้อ บ่มีใผเบื่อแหนงหน่าย ลูกเต้าหลายก็ ได้เปิ้งยามเมื่อเถิงจารา เหตุได้ปู๋จากั๋ณฑ์มัทธีแลนา สักกะปัปปัง ละภิตตั๋วปู๋เจนตี อันว่าปุคคละผู้ใดได้ปู๋จาสักกะบรรพ์ ก็จักปริปุณณังโดยสมบัติ จักได้เถิงความสวัสดี เป๋นตี้ฮักแก่คนและเตวดาตังหลาย ลาภะสก๋ารไหลมาสู่ จ๋างมากุสิเนหา เป๋นตี้ฮักปู๋จาแก่คนตังหลาย เข้าของหายก็จักคืนมาเล่า ก็เพราะได้ปู๋จายังกั๋ณฑ์สักกะบรรพ์นั้นแล มหาราจะปัปปัง ละภิตตั๋วปู๋เจนตี คนใดและได้ปู๋จายังกั๋ณฑ์มหาราช ก็จักมีพละหากนาบุญ ก็จักหื้อได้มาตันโลก ตังเครื่องบริโภคโภคา มีเสนาสี่จ๋ำพวกเป๋นบริวาร ยศศักดิ์สก๋ารไหลมาสู่ เตือนย่อมได้สมาคมกับหมู่ญาติปี้น้อง ผัวเมียสังฆะ เยียะข้าทาส แถม นางนาฏสนมหลาย งัวควายหลายบ่ขาด คนขับฟ้อนมาก ตุริยะนนที ก็จักมีตังเจ็ดเหล่า มีเสียงม่วนอยู่เฝ้าปู๋จา ก็เพราะได้ไหว้และปู๋จายังกั๋ณฑ์สักกะยะบรรพ์นั้นแล สะขัตติยะปัปปัง ละผิดตั๋วปู๋เจนตี อันว่าคนตังหลายฝูงใดได้ปู๋จากั๋นสักกัตติ ก็จักได้สมบัติตังมวล มากหมู่ข้าศึกหากแข่งขับ ภัยบ่มา นา หนามเหน่งหนีบ จักได้ปันลีบเสวยสุข หายความตุ๊กข์ปางปอด ถลาบเข้ารอดเวียงแก้วนิพพานนั้นแล นกรัต กันตัง ละผิดตั๋วปู๋เจนตี อันว่าปุคคละผู้ใดได้ปู๋จาแล้วยังดวงแก้ว จื้อว่านครกันพละ นาบุญตันเกิดกับเกิด จักได้เสวยอานิสงส์เลิศทุกภาคา จักได้เป๋นพญาต๋นใหญ่ มีหมู่ไพร่ เสนาสี่เหล่า แหงนดูเฝ้ายำเกรง เสนาแป๋งจ้างม้า เสนากล้าเตียวตี๋น เดินต๋ามดินและอากาศ ปักขาปักขี จาติสีเนหา จักได้ สมาคมกับญาติกาปี้น้องแต่เดิมมา สมบัติสังคายนาบ่ได้ เหตุว่าได้ปู๋จากั๋นนคร และนาปู๋จาปะเก เตจะยันติ ทุกขติเต นะปุญญัสสะปะเก อันว่าพระสังคายนาจารย์เจ้าในอดีตกาล ปางก่อนเตสนาไว้ว่าดังนี้ อันว่าปุคคละตังหลายฝูงใดได้มาปู๋จายังมหาเวสสันตระเจ้า จาดกผู้นั้นก็จักได้เป๋นเต้าพญาในเมืองคน มียศบริวารบ่จน มีมากจ้างม้าหากเนืองนัน มีกล๋องนันตะเพรีเทาปันลูกเปี้ย ปื นผูกเกาปันเสียง สัตตะสำเนียงจมจื้น สนุกต้องตื่น ทุกถวายที ตาสาตาสี มีลาภพร้อมอยู่แวดล้อม บริบัติ ติบสมบัติล้ำเลิศ ก็กับเกิดมี ต๋าม เล่มเงิน เล่มคำ และเสื้อผ้า ตังจ้างม้า และข้าวเปลือกข้าวสาร ก็จักมีต๋ามดังกำปรารถนาทุกเมื่อ จำเริญเจื้อมงคล ยะต๋า มีใน กาละเมื่อใด ตะทา ในกาละยามนั้น พระศรีอริยเมตไตร มาทรัตพญาสัพพัญญู เป๋นพระปายหน้า บุญแก่กาก็จักได้หันหน้า ท่านบ่สงสัยเหตุได้เป๋นปาทะไล ยะกับธรรม มหาเวสสันตรจาดกอันสังคายนาอาจ๋ารย์หากยกมานี้แล้ว ก็จักได้เถิงเวียงแก้วยอดมหาเนรปาน บ่จะแลนา เตสนาปริโยสาเน สาตถิกา ธรรมเตสนา โสตาปัตติ ผลาตีนิ ปาปุนังสุพหูจนา ในเมื่อแล้วธรรมเตสนานี้แล้ว อันว่าคนตังหลายก็ได้แก้วตังโสตาสกิ ตากา อนาคา และอรหันตาต๋ามบุญสมปานอันต๋นได้กตาธิการมาแต่ก่อนก็มีวันนั้นแล วหาเวสสันตรานิสังสานิทธิตาขีญา อันเตสนายังอานิสงส์มหา เวสสันตรจาดกก็บังคมสมเร็จ